Viôt di no fâ dal mâl al forestîr. Il Signôr e San Pieri si cjatin a jessi intal mieç di un bosc propi cuant che il soreli al è par lâ a platâsi e la gnot a ven sù plancut, cidine, vistude di un tûl di stelis, compagnade di un aiarin cuiet, friscut che gi busse i voi di rosade. Al dì al è za mieç scurot. San Pieri, plen di sbigule di cjatâsi inta chel lûc plen di piricui, al gi dîs al Signôr: Signôr, cemût vino di fâ par usgnot? Dulà vino di durmî? Cjalait, l'è za cuasi scûr. Ma no sta vê pôre. Cjale daûr di chel muntisel, viodistu chê cjase? Là cenarìn e duarmarìn, fin che al cricarà il dì. Soi propi strac, ve, Signôr, e il sac, se l'è ancje net, al cjalcje li spalis, e jo soi un puar vieli. Tâs, tâs, cjacaron, ve che sin za dongje di chê cjase. Cjale traviars di chês fueis chel lusôr di chel lum, lu viodistu? Sì, jo, lu viodi, sì. E San Pieri di gust al pete un salt, content come une Pasche. A batin. Buine sere, animis cristianis, preêso rosari? Brave chê int, al dîs il Signôr là indrenti, nus dêso un pôc di puest? Sin furistîrs e vin fam e sun. Vulintîr, vulintîr, galandoms, al dîs un vieli poiât cu la schene tal cjanton dal puarte fûr di nape, e al da une ocjade di brut ai doi e al torne a tignî sù rosari. Signôr, vêso vidût i voi di chel om? Tâstu, Pieri. Ce che al crustave i dincj cul preave li Ave Mariis! No sta vê paure tu. Finît di preâ, chel om al dismonte jù dal fogolâr, al va dret ta vintule, al tire fûr une pladine di vuainis e un pâr di fetis di polente. Signôr, cjalait ce gobe che al à, Diu nus vuardi dai pecjâts, al cisiche San Pieri ta vuarelis dal Signôr. Se vês voie di durmî par usgnot, là e je la cjese. Juste ben, ve, che sin ancje stufs e stracs. E doman po, cuant larêso vie? Eh, apene che al criche il dì. Va ben, va ben, buine gnot, durmît ben, galandons. Vait cul non di Diu, che il Signôr us benedissi. E il Signôr e San Pieri a van su la cjese, si poin e duarmin. Tal doman a l'albe si jevin e si metin in viaç. Cjaminin, cjaminin e ti rivin suntune crosade. Dut un colp al salte fûr un om, chel gobo da sere prime, cun tant di curtìs, e al si tache a sberlâ: O i bêçs, o la vite! E al ti cjape San Pieri pa cope. Puar San Pieri, se tu lu vessis vidût! Ai, ai, Signôr, al mi scjafoie! Sù, svelt, Pieri, tachegi la cjavece, gi rispuinte il Signôr, e cuntune man al tocje chel om pa gobe e ti lu fâs restâ fer come un clap. Pieri, svelt come un glîr, al si dislee la cuarde che al ti à simpri tor da vite, al fâs un laç e gi lu tache tor dal cuel. Chel gobo al lasse colâ al curtìs. La sô muse si slungje, gi cres une code, e il cjapiel al scomence a movisi e dôs vuarelatis lungjis e largjis, almancul come li fueis di verze, a ti saltin fûr a pendolon, e lui al ti scomence a rontâ: E oh, e oh! Figurate, tu cagarâs li fricis cumò, al scomence San Pieri, e gi mole un pâr di puins di vueli sant. E il Signôr al fâs cul dêt une crôs su la schene di chel mus. Par chist, ducj i mus in zornade di vuê i àn ancjemò chê crôs par cjastic. Cun chist mus si tachin a cjaminâ. Cjamine che ti cjamini, ti rivin tor misdì intun mulin. Stracs e plens di fam come che son, a van in cusine par domandâ la caretât. Po vulintîr, galandons, sintaitsi culì in taule cun nô. Sin a la puare, e je vere, ma baste il bon cûr. Dopo vê mangjât insieme cun chê buine int, il Signôr al domande al capo de famee: Us coventaressial forsi cualchidun pal mulin? Po, magari, galanton, par tant che vin cirût no vin podût cjatâ nancje un che al vedi acet di lavorâ, gi rispuinte il mulinâr. Po ben, al torne a dî il Signôr, jo us puedi dâ propi un lavorent che al vâl tant aur che al pese. E chel om al si cjale ator. E al pense, viodint San Pieri: Che al vedi di dâmi chel carampan di vieli li? Po dulà ise chist om? al dîs po fuart. Cjalait mo, gi rispuinte il Signôr, chel mus a li tal bearç, vignît di fûr cun me. Oh, no varès mai crodût che vô, cun chê muse di bon, mi vuaressis cjoli pal cûl. Ma no, no, nancje par ideis, vignît di fûr. E il Signôr, in alore, al dislee il mus leât par un pâl di une spiergule e al gi mole une pache al mus. Viodarês ben cumò. E propit par vêr, e il mus, svelt come une spade, al cjol bessôl su la schene doi trê sacs a la volte e ju cjarie suntun scjalâr. Dopo vê fat la vore, al si presente bessôl denant al Signôr. Viodêso ce brâf che al è? Ben, ben, lu provarai, trop vuarêso vê di lui? Jo no us lu vendi, us lu impresti par un an e une dì, e par chist nauli jo domandi un Napoleon. Va ben, ca la man, e a riviodisi. Cussì, dopo vê fat il contrat e plens come mucs, il Signôr e San Pieri tornin indaûr vie pal mont. Intant il mus al fâs dutis lis voris di cjase, al puarte fûr, al puarte dentri sacs di farine e di forment, al regole parfin i nemâi, al nete la stale, al met la scjarnete ta trombe e al mostre che al vâl propit un milion e mieç. E il mulinâr gi ûl un ben di vite, ma no cussì la sô femine e il famei che lu cjalin di brut, parcè che gi la fâs, e il puer mus invezit di magnocule par spese al devi parâ jù une buine purizion di legnadis. Ma al è za passât un an e une dì, e il Signôr e San Pieri, dopo vê passât dut il mont, e tornin là di chel mulinâr tal Friûl. Bundì! Oh, sêso za ca? Jo o ai provât il mus, al vâl propit bêçs. Par chist jo us prearessi di lassâmilu ancjemò par cualchi mês, e us darai... Oh, nuie, nuie, galantom, sin d'acordo cussì, e si devi mantignî la peraule. Sin vignûts a cjoli propit il mus, gi rispuint il Signôr. Us prei, galantom, lassaimilu, us prometi che lu ingrassarai, che lu fasarai doventâ toront come un ufiel. Nancje par ideis, daimit il mus e ancje il Napoleon. No zove né predi né frari, e il mulinâr al mene fûr da stale il mus e, vaint come un frut, gi lu consegne al Signôr. San Pieri lu cjape pa cjavece e vie pa strade. E chel Napoleon, Signôr, ce vino di crompâ? Cualchi pedane? Opûr tignîlu cont par crompâ alc di mangjâ, cualchi poleç? Tâs, Pieri, anìn indenant. E Pieri al va indenant cul cjâf bas. And'aie mo di bielis chist benedet di Signôr, al pense lui. Sot sere ti rivin tal fresc sun chê crosade. Ciò, Pieri, al scomence il Signôr, cjoligi la cjavece. Po, sì, sì, puere bestie, al dîs San Pieri, al è di just che al passoni ancje lui. Cui sa ce tantis legnadis che al à cjapât là di chel mulinâr. E al va dongje dal mus e lu dislee. Ce non è, a pene disleât, il mus al gambie forme, gi cole il pêl, gi sparissin li orelis, la code gi scjampe, insume el torne chel gobo d'in chê volte, vistût come prin di doventâ mus. Ah, Signôr! Chel gobo, lant cun lôr, al veve sintût tanti voltis San Pieri a clamâ il Signôr cun chist non. Perdon, perdon, soi culì in zenoglon, no fasarai mai plui cussì. Ben, ise vere mo? E il Signôr l'alce il dêt e come che l'è gi dîs: Ben, no sta fâ mai plui cussì. Rispiete i furistîrs, i piligrins, e ti larà simpri ben. Li legnadis che tu âs cjapât là dal mulinâr, che ti sein di spieli. Cjo i bêçs che tu âs cuistât, chist Napoleon, e va a cjase, fati cognossi da tô femine e dai tiei fruts. Contigi la storie e il to pecjât. Jo soi il Signôr, sì, vignût a pueste par insegnâ a l'om a jessi just e bon. Podês dome crodi la ligrie, la fieste che gi fasin a chist puer gubut pene rivât a cjase. Ah, sêstu tu, o la tô anime? Par ducj i fossâi ti vin cirût par cjatâti, vin za fat dî tanti messis pa tô anime. Sêstu propit tu, il gno om? gi dîs la sô femine, pene che lu viôt. Eh sì, soi jo, sì. E li gi conte dute la sô storie. E dopo d'in chê volte, ducj i viandants che rivavin li ta chê famee, vignivin simpri cjolts sù cun dut il cûr e vevin dut ce che vuarevin.